बहुत ही सुखद लग्गा लगी सचमुच। इन्ना नम्है आलर बहुत भटकाव बिखराव और तरह तरह की अनाप शनाप तरा फसरा फसरा इन्ना नम्है धर्म के नाम चौपट नंजका चिचका रअदत। अदिन ठीक नना गे इन्ना दिन प्रतिदिन लगातार कंटिन्यू झंडा इजता लगदम, करम शक्ति झंडन साथ तो भितरे और चालिन चाला आयो शक्ति झंडन इजता लगदम और तेंगा लक्करदम कि नम्है धरम, चाला धरम, नम्है धरम, करम धरम, तेंगा लक्करदम। होरमर गे सुख ख़क्खरआ लगी, बरा, समटरा, एरा, समझरा, और सत्य की डहरे नू, शांति की डहरे नू, प्रेम की डहरे नू बरा, सारना एड़पा की अगुवाई नू, सारना एड़पा की अगुवाई नू बहुत ही दिव्य तरीका से पूजा मनी। इन्ना एन बआ चाहन कि निंगा तेंगा बाबा, एकासे इन्ना ते पूजा नू लग्गिया, तेंगा ते निंगा नाम। इन्ना पूजा दव लग्गिया, एकदम बढ़िया लग्गिया। एकासे लग्गिया? बढ़िया। कैमरा दव लग्गिया। करे बाबा? बढ़िया लग्गिया। एम तो हर भिफे उल्ला एम एड़पा एड़पा नू पूजा नंदम और भजन हूँ नंदम, हर एड़पा एड़पा नू। बहुत दव लग्गिया। एम नंदम। नींगिन मंगरे आयो तेंगा, ये 3 साल ते ईमान ती कंटिन्यू झंडा गड़री नना ताल किरी, एकासे लग्गा तेंगा तो? दव लग्गी बाबा, एमा गे तो बढ़िया दव लग्गी। और उन्दुल ते से अनम बेड़ा करातम, लेकिन अक्कुन तो धीरे धीरे डहरे नू कादम। और भजन गुट्ठी नना, भिफे उल्ला धरम कोइया गुट्ठी कम बंचा तो तनिक गड़बड़दम कादम काम उल्ला, तो एकदम अड़सा। तो सचमुच नम्है धर्म ता आलर भटकावन रहचर, भटकाव पूरा केरा। और अक्कुन एकासे धरती पूजा मनी, ख़ेख़ेल पूजा मनी अदिन एदना गे एम चिहुरना लक्करदन। जय चाला आयो। जय चाला आयो। हे धरती आयो, हे धरती आयो। हे धरती आयो, हे धरती आयो। धरती आयो, धरती पूजा। हे धरती आयो, धरती पूजा नना लगदम। होरमम मिली जुली ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। होरमम मिली जुली ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। के धरती आयो चालिन ती आशीर्वाद चिके। पत्थर के धरती आयो, चाली रीति आशीर्वाद चिके। धरती आयो, हे धरती आयो, चाली दिम चाला गी, चाली दिम चाला गी, आशीर्वाद चिके। आशीर्वाद चिके। चाली नू एम होरमम, चाली नू एम होरमम, मिलजुल के, मिलजुल के, धरती पूजन, धरती पूजन, धरती पूजन की शक्ति झंडन, चाला झंडन, इस्तोमी झंडन, तिरछनन के। अम्म चिआ लगदम धरती आयो। अम्म चिआ लगदम धरती आयो। धरती आयो, अम्म चिआ लगदम। हे धरती आयो, अम्म चिआ लगदम। अम्म चिआ सिंदरी पूंप तिख़िल चिआ लगदम। सिंदरी पूंप चिआ लगदम। हे धरती आयो, हे धरती आयो। हे धरती आयो, हे धरती आयो। पूंप तिख़िल चिआ लगदम। साम सिंदरी पूंप तिख़िल चिआ लगदम। के धरती आयो, धरती तीन ती अन्न दान चिके। धरती आयो। पत्थर के धरती आयो, धरती तीन ती अन्न दान चिके। जय चाला आयो। जय चाला आयो। आज खुश तो सब पाड़ता वो खुश मनो। आधा टुक टुक ईर कर कुत्ता। जय धरती आयो। जय धरती आयो। एम होरमम हँसी खुशी ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। एम होरमम हँसी खुशी ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। करम बाबा तिख़िल चिआ लगदम। ए करम बाबा तिख़िल चिआ लगदम। धन धन चिके, धन धन चिके, और प्रेम भरा जीवन व्यतीत नना गे आशीर्वाद चिके। जय चाला, जय चाला। चाला आयो, बरई चाला आयो। ए चाला आयो, बरई चाला आयो। एम्है पूजन पत्तर चाला आयो। ए एम्है पूजन पत्तर चाला आयो। तीन बार, चार पाँच बार कर ले। टुगुर बरई चाला आयो। इमरजेंसी रअदय ने, कई बार कर लेन सो। स्वागत नना लगदम। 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 एवं शक्ति जी के जय चाला, जय सरना। चाले बरई चाला, चाले नू सरना।